Kin wóolik in láak'intiko'one'ex, le je'ela' tu xóot' tsikbalil le péektsilo' le k'iina' waye' tu chíikul Tele Yucatán. Ichil le péektsilil ku beetik u jala'achil Yucatán, Mauricio Vila Dosal, ti'al u kaláanta'al le jets'óolalil way te' noj lu'umil je'ela', u kajnáalilo'ob le xóot' lu'uma' ku yiliko'obe' jump'éel kúuchil ma'alob ti'al u kajtal máak. Jump'éel xaak'al beeta'ab tumen u mola'ayil Seguridad Pública yéetel INEGI, Encuesta Nacional de Seguridad Pública, ku ye'esik túun bix u chíikpajal le ba'al je'ela'. Ichil u kajnáalilo'ob Jo'e', leti'obe' ku yiliko'obe' ma'alob bin yanik waye', mina'an talamil yo'olal jets'eknakil, 8 puntos éemik u yila'al ti' 38.5 tu k'uchuk a 30 puntos. U láak' ba'ax ku ye'esik tumen u kajnáalilo'ob Yucatane' jach túun wa ka ke'etik yéetel bix yanik talamilo'ob tu láak' noj lu'umilo'obe', le ba'ala' ku ye'esik túun ku bin u ya'abtal. Tu láak' tu'uxilo'obe' 73 por ciento yanik bejla'e' u yila'al talamil yo'olal jets'eknakil. Le xaak'alil tu beetik le INEGIa' ku chíikpajal túun Jo', ichil le kaajo' tu'ux ku yila'al túun jach mina'an bin talamilo'ob ti'al u kajtal máaki', chéen kaabal yanik ti' jump'éel kaaj u k'aaba' San Pedro Garza García tu lu'umil Nuevo León. Bey xan u kaajil Jo'e', jump'éel ti' le kaajo' tu'ux jach túun yaan u tuukulil yila'ale' yaan jets'óolalil, ma' ti' yúuchul talamil, táanil yaan ti' u kaajilo' Ecatepec yéetel Naucalpan, Estado de México, bey xan Villahermosa tu lu'umil Tabasco yéetel Coatzacoalcos tu lu'umil Veracruz. Te'elo' 90 por ciento wa 90 puntos u ye'esik buka'aj talamil yaan te'elo'. Le xaak'alo' ku ye'esike' u kaajil Jo'e', jump'éel ti' le kaajo' tu'ux jach ma'alob u páajtal u jóok'ol máak xíimbal ich áak'abil wa kan xi'ik máak ti' jump'éel banco. Ku yila'al xane' u ka'ap'éel kaajil jach tu'ux yaan jets'eknakil le kan xi'ik máak tu kúuchil le jo'os taak'in ti' cajero automático, mina'an talamil te'elo'. U yila'al túun bix u meyaj le jala'achilo' yo'olal u kaláanil jets'óolale', ma'alob u yila'al tumen le yucateco'obo' tumen maanal 80 por ciento u kajnáalilo'ob Yucatán, maanal 18 ja'ab ti'obe', ku ya'aliko'obe' ma'alob u meyaj le policía estatalo', yéetel u láak' 78 por ciento tu ye'esaje' ku tukultiko'obe' ma'alob u k'u'uba'alalil ti'al u meyaj le kúuchilo'. Tele Yucatán ku ts'áaik a wojéelte. Le je'ela' leti' péektsilo' táan u yúuchul tak ti' le súutukil je'ela', payal t'antikech ka p'áatakech a láak'into'on waye' tu chíikul Tele Yucatán.